Nkugwata ugeni o kairi kiri mubango jwa Cietu, My Heritage, My Pride. Karugono ikaria ndirabugonairaga Ntomuyuri, oh, I mean, karia ka nkaria mwitu. Na nthaka igwita itigucoka, ntura iji ikugia na mankau, na tiga tuigue karugono kaka ntumiri i mutumaringera uria kagwita na mbere. Atuigue bu. Ntuku imwe, mukuru wetagwa Ntongechere arera aturi akwona nthaka iciritwe mwitune na itigucoka. Arabera, "Bukare thina mono, na no mwanka tujukie itagaria. Tukireni o nandi na twite kiri muga, kenda aturoreria bubu." Na urio bareta kwa muga wetagwa Ntomwenda, na bagukinya, baretera njairi kandeene kathakene, na mwiriga jukaritue ni njoka ciari na ireru, na biumbu biari na ngoci. Muga ni abonere, na arera njoka na biumbu, "Guti mwana o nyoni utiji cio buru, tontu nacio ni ciaigagua watho." Iraumwo na ageni barakuruka. Bagutonya, baranenkanira biria bari nabio, o amwe na ng'ondu ya mwiri jumwe. Arauga ng'ondu ithinjwe na anenkerwe tharike iri kajugene, na barathithia uu, na arambiria kuroria ategete tharike akiugaga nteto iji, "Mburi, mburi, mbonia ma, na nciurira uma." Na nyuma ya kuroria, noonerue aria thina yari, na arabera, "Iteni ntuura ya mutwe mwari." Keke, nakwa baba. "Bukethira nthaka ku igwitwa Ntomuyuri, bwije nayo." Na muga natumanire areterwa muthaka, na akwija, aramwira, "Mburi ya mbonia, iuga ugeta mwitune, gututhuiria kana gututegera imbibi ino." Na aramumiria na aramwikira ithitu. Na aramwira, "Nandi ita na wakinya uthikiirie wi kuraja. Waigua gikigona, umenye giti mami. Indi waigua gikitheka, ii, umenye ikimamire. Witie mutine jwa muraja, utegere bwega, na wije utwire buria wona. Na ukoorirua ni Ngai wa Nyambene na wa Igombe." Muthaka arathithia o uu weri, na agukinya arauga atiri, "Murungu o kiri maara, Nyambene na Igombe ntongeria." Nandi akuthengera akui, araigua kinyomo gikigonaga. Amenya kiura giti mami. Nandi aretera mwanka kirambiria kutheka. Nandi riu irio aramenya kinyomo ikimamire, na araitia mutine jwa muraja, na arategera, na arona uria giakari, na akuthiria aracoka kwao. Agukinya, neethire eteeri ni akuru baria o amwe na mugaa. Akumathirwa ama na banywa muthuri o nthenge, ni bambiririe kumuuria biuria ta uju, "Ni njoka?" Ari itionkaga. Ni nkuru? Ni ndatu? Ari ti ithatu. Ni mwaki? Ni kiugo? Ari itiugaga keruma ang'au. Ni ncwana? Ari iticwanaga. Ntomuyuri umitirimire ukira. I ndathi? Ari itirathanaga ke muntana. I nkari? Ari iti maara kana matumba. Na antu bararigara na baroria muga atiri, "Ga tukathirua ni imwe?" Muga aracoka nyomba, araroria o kairi na arabera uju, "Itaeni bundetere mbaki na nkoro e ndegwa." Nabo barathithia uu, na muga arera Ntomuyuri, "Ikira nkoro iu mwankine, umiakirie ntuku ithatu, na yagwata mwanki buru, umikire kongune. Ukamate o amwe na mbaki, na wite mwitune, na wakinya no uthithie uju ngakwira." Na Ntomuyuri agukinya mwitune, arauga, "Kinyomo! Kinyomo!" Na kiraumiria uthiu kana kireja, na Ntomuyuri arakigera mbaki iria kirithone kiria. Na nandi niuntu gitonaga piu, Ntomuyuri arakira, "Amia kanyua ngwikire nkoro e ndegwa." Na kiramia kanyua, na aragera nkoro e ndegwa, iria yari na kirunguju kia mwanki, kirameria na kirakua. Na agucoka nja, arethera antu na arabera uria gwakarikire, na antu barakena mono niuntu bakumenya nandi mwitu jukuthira ugwati. A muthiene kurakarika atia? Muthiene, antu baratonya mwitune na mathoka, na nturu, na ibanga, na nthi itangi, na baratema miti. Na nyumene, nduuji irawa, na barambiria gucwa ruuji kairi. Na rugono rwakwa rurathirira au. Na i rugono ntumiri kuuma ki mucore okwa, kuuma America. Na i rugono rwina mataro. Mwitu ijwakaragua tene na jwakaragua na uume. Au angi ugaciura. Ukoorirua, folklore, kana ngono cia karaja, is a form of identity, is a form of preserving the culture. Kwou ngakuuria na gitio, share, like, subscribe, and share. Ibwega.